Wajchwiesa, welkom tom Programm Wajchwiesa. Wie freien ons, daut du doabie best. Dankscheen, Joachim Sawatzky, daut du bat hia jekomen best un daut du met ons west hia met spazieren. Wie haben een interessauntet Thema, de Froag kjemt von Belize. Un daut es wäajen School gonen. Es Jesus to School jegonen? Haft daut biblische Grundlage, daut wie onse Kjinja to School schekjen, to Universität schekjen un soo wieda? Waut sajcht de Bibel äwa School? Jo, dankscheen uk fa de Enlodunk. Veleicht mol een bät to mie. Ekj hab emma to School gonen must. Mien Voda wia een Schoolliera un dee hilt sea väl doavon, daut ekj to School jinkj. Aus ekj kjlien wia, haud ekj daut nich soo enjeseenen, oba lota haft mie daut doch uk jepakt un interessieet. Jo, ekj mucht eemol von Aunfank von de Schreft aunfangen, saj ekj, ekj denkj, daut Gott ons soogoa oppjefodat haft, eene Bildunk auntosträwen. Bildunk es je een Aunhiepen von Weeten. Un dit finj wie em Schöpfungsbericht, doa sajcht hee gaunz kloa: Moakt junt de Ieed unjadon un beharscht de Ieed. Un dan es et soo oppfaulich, woo hee sajcht, jie sellen de Fesch em Mäa, jie sellen de Väajel unja däm Himmel un jie sellen de Tieren oppe Ieed. Daut bediet, dise dree Sorten von Tieren haben uk aule äaren Läwensrum. Daut Mäa mott erforscht un daut, waut doa em Mäa läft. Un de gaunze Loftaunjeläajenheit un woo de Väajel läwen uk. Un de gaunze Ieed, woo onse Tieren sikj ophoolen, bewäajen, wie kjennen dee behaundlen, daut an daut goot jeit, daut dee oba unjadon sent, daut de Menschen dee beharschen kjennen. Un daut dee uk an deenen. Gott haft an doatoo jeschaufen, daut wie dee fa onsen Deenst ensaten kjennen, jo. Daut es eene sea wichtje Sach. Un dan haft je Gott fuaz to Adam jesajcht: Jäft de Tieren mol Nomes. Un daut Nomen jäwen haft nich bloos eefach met eenen scheenen Klang to doonen. Biem Nomen jäwen haft et emma doamet to doonen, daut hee daut Tia aul beobacht haft, woo et sikj benemt, un waut et veleicht krakjt brukt, un daut daut to sienen Charakta pausst. Un daut brukt hooge Intelligenz, daut brukt Bildunk, daut brukt Weeten. Un ekj saj mol soo, dise Nomensjäwunk, dee haft bat vondoag nich oppjehieet. Adam haft aunjefongen, oba dee Tieren haft hee noch lang nich aule entdakjt. Un waut dee emma noch von dee finjen, soo wieda, daut jeit jrod soo wieda, jo. Jo. Un uk von de Ieed, nich? Waut aul de Worm un aule veschiedne Sorten, jo, waut opp Akarie halpen, nich? Waut doa aula unja enne Ieed es, daut es onjleeflich, woo groot de Welt es, nich? Krakjt. Un daut Weeten es hia eejentlich uk sea eefach beschräwen, daut, waut wie Universitätsweeten, Studienweeten sajen, daut es eejentlich bloos wäajen un aufmäten un beobachten. Daut sent de dree eefachste Sachen, wua daut Weeten met jesaumelt woat, jo. Jo. Soo, daut sent gaunz praktische Dinja, waut eena deit, doamet eena sien Vestaunt es daut Weeten tooeent. Gaunz krakjt. Dit Weeten betrakjt sikj uk opp de Menschen, jo. Un wan jie mol kjikjen, dee Kulturen, dee Menschengruppen, waut daut Weeten niemols oppjeschräwen haben. Dee deenen bloos vetalen. Soo aus de Inja un soo wieda, dee haben nuscht met Läsen, uk nuscht met Schriewen to doonen. Dee bliewen en äare Entwekjlunk en eenem Stoop, doa komen dee nich rut. Bloos dee Kulturen, waut aunjefongen haben opptoschriewen, toom daut dee daut Weeten nich rein jiede Generation fresch utfinjen motten, dee komen wieda wajch. Wiels dee kjennen opp daut Weeten oppbuen, waut dee aul verhäa entdakjt haben, dan brucken see nich soo väl Tiet veplempren, toom daut wada nie entdakjen, jo. Un daut es eene sea wichtje Sach. Aulawäajen, wua jie de Kulturen seenen, dee haben läsen, schriewen kunnen aul von sea schwind, dee woaren een grootet Weeten aunhiepen un dan uk bäta met de Natua omgonen kjennen, jo. Soo, doa wudd eena sajen kjennen, wan eena dan een jewesset Weeten, daut es, wan eena sajcht, enne Akarie, daut eena sajen kaun, okay, wie pläajen aules, dan woat de Ieed locka un dan sat wie daut aun. Soo, wan wie doaraun bliewen, aun dee Stoop, un nich wieda gonen met daut, waut Menschen dan utfinjen, dan es daut uk bloos bat doa jebläwen. Soo daut, deswäajen es daut fein, wan sikj daut oppbut. Wan eena daut dolschrift un oppbut, okay, nu haft hee oba utjefungen, daut et bäta es, nich verhäa pläajen, veleicht bloos direkt saten. Wan mau soo aus een Biespel, nich? Jo, daut es veleicht een sea feinet Biespel. Ekj beobacht en latste Tiet sowieso, wan Menschen en Noot sent, dan woat ut de Noot ne Tugend jemoakt, dee finjen ut om de Noot daut Problem leesen. Un wan wie bie de Akarie, bie de oole Method bliewen, dan woa wie woarschienlich uk nich soo väl Menschen ernähren kjennen. Un de Weltbevölkerung woat emma jrata. Un dan brukt daut bätre Technologie, daut brukt bätre Methoden, om daut Gaunze auntogonen, daut daut woa mea Ertrag jeft. Un Gott haft ons dise Intelligenz jejäft, dise Kluakjeit, wiels hee es uk sea kluak, butajeweenlich. Hee mucht, daut wie uk soo sent aus hee. Un dan es daut soo interessaunt, met de Schwierichkjeiten wausst uk daut Weeten. Un dan finjt de Mensch emma wada fresche Leesungen fa siene schwierige Situation, jo. Jo. Jo, wie haben nu gaunz kort met, daut jehieet, woo de Menschheit, aulsoo dee waut oppschriewen, komen wieda, dee vemedlen wieda, endäm daut dee aul opp daut oppbuen, nich? Un uk daut Gott Adam disen Opdrach jejäft haud, aulsoo Tieren Nomen to jäwen un soo wieda. Un doa must hee doch waut weeten doabie, om daut to kjennen. Soo, un onse Froag, waut wie aum Aunfank stalden, woo es Jesus aun daut Bilt? Jinkj dee to School ooda veleicht haft sikj to wiet verrot, oba jetzt, daut wia de Froag, daut wia de Mensch wichtich. Jo, Jesus, von am woat noch nich hia jesajcht, daut hee systematisch to School jinkj. Sea väl Generationen haben dee Bildung uk bloos von de Elren tus jekjräajen, jo, Homeschooling, soo aus maun dan sajcht, jo. Jo. Ooda dee haben Privatlierasch aunjenomen. Oba bie Jesus hab ekj eenen Varsch, dee es mie sea interessaunt. Dee haft een butajeweenlichen Privatliera jekjräajen, wudd ekj mol soo sajen. Wie läsen en Jesaja 50, Varsch 4, doa steit: "De Herr bowen em Himmel wajcht sienen Kjnajcht", Jesus, hia opp Ieden, "jieda zemorjes, om am to unjawiesen." Un toom daut hee horcht, waut de Voda am to sajen haud. Uk em Nieen Testament sajcht et emma wada, wie sent soogoa von Voda em Himmel jebilt worden. Mhm. Daut es sien Wort. Oba hia haft hee eenwaut gaunz butajeweenlich. Jieda zemorjes, ekj weet nich, woo lang de School jegonen es, oba aus hee met 12 Joa bie de Rabbiners doa en Jerusalem em Tempel laund, dan haud hee Froagen un Auntwuaden, waut de groote erwossene Mana bloos em Staunen vesat, jo. Mhm. Un doa es eenwaut passieet, wie weeten nich waut, oba zemorjes, dee zemorjes haft de Voda am emma ut däm Bad jeholt un eenwua apoat jegonen un haft am waut biejebrocht, jo. Wow. See. Un de Jung wist daut nich? Dee wist. Jo. Dee wist, jo. Wow. See. Ekj jleew, du hast noch mea Fundamente ut de Bibel, waut äwa Schoolbildung räden. Soo, jo, wie hieren dee jieren. Na jo, wie weeten, ekj saj jo, daut Mennoniten foaken jesajcht haben, je jelieeda, je vekjieeda. Mhm. Un daut kaun uk tatsächlich passieren. Wan een Mensch sea väl weet, kaun hee stolt woaren un sikj von Gott loossajen. Un dan fangt sien Weeten oba vekjieet to woaren. Un daut mucht ekj eemol uk kloa uteneen hoolen, wiels wan de Mensch loosjelost von däm biblischen Weeten siene Bildung driewen deit, dan kjemt hee leicht doatoo, daut hee sajcht, jo, de Mensch es aundasch häajekomen, aus de Bibel daut sajcht. Daut es, väle sajen, von de Open, jo. Un de Mensch es bloos doatoo, om sikj selfst befriedjen, hia opp Ieed, siene Lostjefeelen säkjen. Un de Bibel sajcht oba waut aundret. Un wan dit scheene Läwen hia to Enj es, dan es aules ut. Daut jeft nom Läwen kjeen, un no disen Stoawen hia jeft et kjeen Läwen nom Doot. Wan daut passieet, dan woat aule Bildung vekjieet. Mhm. Daut es gaunz kloa. Un, aulsoo, wua komen wie häa, to waut sent wie doa un wua go wie han? Wan daut von Gott loosjelost beauntwuat woat, dan woat de Bildung opp ne scheewe Bon jeschowen. Un eenje wudden veleicht sajen, jo, Paulus haft jo uk jesajcht, siene Bildung wia aules Drakj. Oba dee haft bloos daut Drakj jenomen, wiels daut gaunz von de Bibel loosjelost wia. Hee iewat fa Gott, oba em faulschen Senn, soo haud, jo, Gott daut nich jemeent. Un dan kjeem hee to Erkjantnis. Oba nohäa sajcht hee, ekj räd en mea Sproaken aus jie. Daut wia een huach intelligenta Maun, dee haud ne groote Bildung hinja sikj, dee haud Griechisch un Hebräisch un Aramäisch beharscht, daut wia een jebilda Maun. Un daut es am sea to Nutzen jewast, om daut Evangelium to vebreiden. Jo, jo. Jo, oba met Gott toop. Soo, sea kluak sennen un wies sennen henjt doa bie Gott gaunz enj toop, jo. Jo, mhm, jo. Un Mose wia een sea jebilda Maun, daut steit en Aposteljeschicht 7. Hee wia en aule Weisheiten von Ägipta jebilt. Hee haft dee goot beharscht. Un däm kunn Gott dan uk wundaboa brucken, aus hee deemootich wia. Wan hee wudd, ja, stolt un enjebilt jebläwen sennen, ekj sie nich een wäa, ekj hab de Universität von Ägipten aufjeschloten, dan wudd Gott däm nich han brucken kunnen. Soo, auleen loos sien schauft daut nich. No, leider es je daut bie Salomo sea scheef jegonen. Dän sien Weeten un dän siene Deemoot, dee bliewen nich toop. Ja, ja. De Deemoot bleef hinjen, sien Weeten stieech am em Kopp aun. Un leider een bät uk es de Soton, nich? Ja. Dee wia uk een, de basta un intelligentesta, schmocksta Enjel, waut Gott jeschaufen haud. Un dan stuach am daut am Kopp aun un de Deemoot wia wajch. Ja, un ja. Daut es dan gaunz trurich. Soo, daut es mie sea interessaunt. Soo, daut Weeten, wan daut von, wua kom wie häa? Too waut sent wie doa? Too waut sent wie doa? Un wua go wie han? See. Wan daut von Gott loosjetrant woat, dan komen aul daut von Open un aul dise Evolutionstheorie un soo wieda, daut aula met een Big Bang un weet waut aula opp entstonen es, dan woat de Mensch vekjieet, nich? Mott maun soo sajen. Daut moakt nich mea Senn. Un dee seenen, dee finjen nich. Ja. Dan es daut Sprichwuat rajcht, daut je jelieeda, je vekjieeda es. Ja. Ja. Oba wan wie aundasch rom kjikjen, dan wudd eena sajen, wan eena lieren well un daut met Gott toop deit, dan es, steit doa nuscht jäajen. Absolut nich. Ja. Wie haben sea, sea tiedje Zeichnissen doafäa, daut de Menschen aul jeschräwen haben. Natieelich, de Bibel haft Mose aunjefongen to schriewen. Oba daut es nich utjeschloten, daut Mose aul soogoa schreftlichet Material von Noah metjenomen haft. Wiels en 1. Mose 5, Varsch 1 sajcht et, dit es daut Buak von de Jeschlajcht Adams. Daut schient, aus wan Mose von eenem Buak aufschrift. Wow. Veleicht haft Mose, de Adam, saj mol, Entschuldigung. Veleicht haft Noah soogoa een bät eene Bibliothek en siene Arche jehaut un doa een Jeschlajchtsrejista von Adam metjebrocht. Ja, ja. Un soo daut Mose doa aun dise Dokumenten nenkjikjen kunn un haft daut met Gottes Weisheit dan to dise Bieekja jeschräwen, jo. See. Jo. No, daut Zeichnis von de Jeliersomkjeit von de Menschen es eene sea spaunende Sach, sea interessaunt. Maun haft uk 3000, 2500 bat 3000 ver Christus aul Staatsbibliotheken entdakjt, wua 20.000 Toflen, Leimtoflen beschräwen sent. Jo. Doa komen biblische Nomes uk aul väa. Un de Bildung es opp jieden Faul Gott jewollt. Bloos ekj jleew, Gott es een bät zögerlich, ons nich too väl wieda to komen loten, wiels de Deemoot emma opp de Strakj bliewen well. De Mensch well soo leicht selfst Har woaren, nich? Jo, jo. Un daut nich mea aunerkjanen. Jo. Jo, ekj jleew, wichtich es je, daut wie uk aunerkjanen, daut ons Weeten bejrenzt es. Daut sajcht de Schreft uk. Oba et es erstaunlich, soo aus de Probleme wausen, soo wausst uk de Intelligenz un daut Weeten. Un wie kjennen emma wada staunen, waut fa Leesungen de Menschen finjen fa äare Situation, jo. Wow. Well, onse Tiet es leider to Enj. Jo. Dankscheen, Joachim. Dankscheen, daut du doabie wieescht. Un ekj hop, daut haft die waut jeholpen, daut beauntwuat ons waut Froagen. Un soo, daut Weeten es nich daut Problem. Daut es goot, waut to weeten, om daut wie dise Ieed, daut waut Gott ons oppjejäft haft, daut doonen kjennen, daut beharschen kjennen, Nomes jäwen kjennen, wan daut noch fält, oba uk daut wie sent äwa de Tieren, wie sent äwa de Väajel, wie sent äwa aul daut, daut es onse Oppgow, daut Launt to bewirten un to beakren un soo wieda. Oba daut wie en aul daut niemols ons soo kluak doonen, daut wie Gott nich brucken. Jo, ekj jleew, jieda Hus haft Technologie bennen, waut een sea huachjebildeten Mensch brukt. Jo. Jo, opp aule Stroomsachen, ooda uk de schmocke Brigjen, waut äwa de groote Flissa gonen, daut brukt een huachjebildeten Mensch, om soo waut to buen. Jo. Daut es, un daut jeneet wie aula, un daut bruk wie aula, un daut bewunda wie aula. Daut es fa ons aulen to nutzen, to seenen, jo. Soo es et. Dankscheen. Bat näakjstet Mol.